Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Pertama-tama, mai maki nakke massukkuru' tamatappu' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng sareki umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne wattua nia' injaki sempat allaksanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu sambayang Isaya, ia le'baka muni laksanakan, begitu pun salat tarwih sebentar yang akan kita laksanakan. Begitu pula salam dan taslim atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ia le'baka niutus ri tompo'na anne linoa sebagai suri tauladan mange ri katte ngaseng, sehingga niakki sumpae iamintu mendapatkan cahayana agama Islamnga ri kamma-kammayanne. Sidang jama'ah tarwih yang berbahagia, jari ero' angngalleangki se're judul anne bangngia, iamintu sembilan hal yareka salapangi rupanna, yaitu yang bisa membatalkan puasa. Jari salapangi sumpaeng rupanna angkulleai ampabatalakki sumpaeng puasaya. Jari tantu sumpaeng punna niakki dalam keadaan ini, yareka punna niakki sumpaeng anlaksanakangi anne, akanggaukang anne, berarti otomatis batalki puasaya, Pak, Bu. Jadi, yang pertama, tareangammi sumpaeng ampabatalki puasaya, iami antu punna pantamakki sesuatu, iami antu ri limaya lobang. Pertama, lobang baba, yareka baba, ka'muru, toli siagang lobang ruaya, rawa ruaya. Jari ternyata tena antu nababaiaja, Pak. Punna pantamakki sesuatu tena antu naribabaia aja nabatal puasaya. Ya, ternyata wattunna kupalajarinna sumpae iami antu ta'bangka tonga. Ternyata manna sumpae ri tolia, punna pantamakki je'ne' nalalo antama ri gendang-gendang tolia, batal tonji injo ternyata puasaya. Ri ka'murua, punna ngalleki je'ne' sambayang, na nakiso' dudu nai' sa'genna terasa rate bambang anrinni, batalki puasata. Iya. Kemudian ri babaya tanipau, tetapi ri babaya iaintu nia'luppi. Punna ri babaya nia'luppi. Jari inne sumpaeng ana'-anaka, punna ciniki es krim, na nakalimommongja bawang tena na'luki, tena antu nabatal puasana. Mingka makruhi. Gassing kacinna dudui sumpae, yareka cinna dudui es krimna nasuba' nakalimommongja, tena nabatal puasana. Punna nakalimommongja bawang. Ya. Kammayatompa sumpaeng pe'rua. Ternyata menelan ludah itu tidak membatalkan puasa, tetapi dengan tiga ketentuan atau tiga syarat. Tiga, injo pe'rua sumpae tena namembatalkan puasa selama injo pe'rua, pe'runta tonji nia'lu. Ya. Pe'runta tonji nia'lu. Jari, punna pe'runna taua, ya, masiki mengerti mingka na pe'runna taua, yareka pe'runna pasanganga, batalki puasaya, punna puasa taua ri alloa. Kemudian yang kedua, pe'runta sumpae punna tena nallalo sulu'. Jari injo pe'rua sumpae punna salama lalang inja ri babaya, manna pole kia'lu sa'genna silitere', tena nanjari masalah. Kecuali punna kipassuluki kipa'nassa ri kaca, kibone ri kulkas nampa kiinung pole, ah, batalki injo anne pe'rua. Tetapi selama masih dalam mulut, tena namembatalkan puasa. Kemudian yang ketiga, injo pe'rua punna tena nacampuru' sesuatu yang lain, pe'ruta pe'ru murni. Ya, itu tidak membatalkan puasa. Tetapi punna campurmo, accampuru'mo golla, campurmo es krim, dan lain sebagainya, injo batalmi puasaya. Ini yang pertama. Kalau kita memasukkan sesuatu ke dalam limaya so'bolo', termasuk rawaya, ini hati-hatiki, Pak, Bu, punna bissaki nakipantama dudu limanta, baine yareka bura'ne ri pajata dan lain sebagainya nakipantama dudu, mesti batalki puasaya, Pak. Batalki puasaya. Ya, makanya injo apalagi induk-induk, apalagi anne, kammayamo anne sumpaeng, anu tena nakkulle nipalalo antama, nasaba' batalki puasaya. Inne tena nakkulle sumpaeng kemana-mana pikkiranta, nasaba' inne fikih praktis. Pappilajarang, supaya tena sumpae nasia-sia puasaya. Punna puasaki gassingka jai tommi sumpaeng kigaukang yang bisa membatalkan puasa. Kemudian yang kedua, iami antu punna ta'langngeki. Ternyata injo punna ta'langngeki batal tongi puasaya dengan ketentuan kisengajai. Ya. Jadi punna kisengajai ta'langngea, batal tongi puasaya. Misalna kammami sumpae nasaba' turere dudu maki, kikocci-kocciki babata antama sanggenta ta'langnge, itu disengaja, batalki puasaya. Kukutanangi do renne ana'-anakku, punna naiki taua ri oto nata'langnge, apaka batalki puasaya atau tena? Ya, tena, cara'deki. Ya, jari punna otoki, Bu, nata'langnge taua, tena nabatal puasaya. Selama injo sumpaeng kibuang ngasengi sulu' langngeta. Teaki gara-gara mallakki cipuru' dudu, nakiboli sipa'rua nampa kia'lu pole, ah, batalki injia. Yang jelasnya kita keluarkan semua, iami antu tena nabatal puasaya punna ta'langnge taua. Kemudian berikutnya, iami antu bersenggama, yareka kalabini ri alloa, otomatis batalki puasaya. Kemudian berikutnya, yang keempat, iami antu mengeluarkan mani secara sengaja. Jadi, hati-hatiki anne ana' mudaya, gassingki mange, punna tena jadi sengaja, tidak jadi masalah. Yareka niattaji tinro-tinro nakisso'na, nakimbaung nai' nabasa, itu tidak batal puasa. Tetap lanjutkan puasa, ya, ana' muda. Tetapi punna kisengajai, mesti batalki puasaya. Ya, batalki puasaya. Kemudian yang berikutnya, kammayami sumpae haid. Ya, kammayami sumpae iami antu haid. Pa'bainea sumpae, punna niaki sumpae datang bulan, mesti batalki puasana. Ya, na manna sumpae, gassingka niakki sumpae angkana 5 mami deti'na a'bang, nabutu' niakki tiba-tiba sulu', tetapki batal puasaya, Pak. Tetap batal puasaya. Ya. Itu yang membatalkan puasa. Kemudian berikutnya, iami antu nifas. Iamintu nifas adalah punna le'baki taua melahirkan, punna le'baki mana, itu dalam waktu 40 hari. Selanjutnya, iami antu punna niaki taua, iami antu melahirkan. Jari, sumpae punna tau mana, iami antu batal tongi puasana. Kemudian selanjutnya, iami antu pongoro' atau hilang akal. Ya, tiba-tiba sumpae a'dakkaiki injo mae, naki tiba-tiba appau, tena kissengko apa kipau, yareka ammakkala' sumpae kakalenta, iamintu tiba-tiba pongoro', manna se're jamani intu. Pongoro' taua tiba-tiba, mesti batalki puasaya. Ya. Punna tiba-tiba pongoro' taua, iamintu manna simani'ja, punna tiba-tiba pongoro' itu batal juga puasa. Kemudian yang selanjutnya yang membatalkan puasa adalah iami antu murtad. Murtad yareka assuluki ri agamata, baik dengan ucapan dan lain sebagainya. Gassingka niakki antu angkana, kamma tojaki injo agamaya kira-kira. Batalki antu puasata punna puasaki. Kamma tojaki injo kira-kira nia' malaeka. Ah, batalki antu puasata. Kira-kira nia' toja injo titiang siratal mustaqim la nipattetei ri allo ri boko? Batalki antu puasata punna butu nia'ki ragu-ragu. Jari punna nia'ki pikkiri' angkana, apaka nia' toja injo malaeka dan lain sebagainya, mesti batalki puasaya, nasaba' murtad injo sawwa punna kamma injo, pikkiranga murtadki sumpaeng. Jari iami anne sumpae sekitar sembilan hal yang bisa membatalkan puasa. Jari punna nia'ki anne sumpae ri salapanga, mesti batalki puasata, Bu. Ya, mudah-mudahan apa inne le'baka kusampaikan menjadi ilmu mange ri katte ngaseng, nakikkulle kipahang baji'-baji', nakinia' kihindari anne sumpae salapanga rupanna. Sekian apa yang saya sampaikan. Na punna nia' anu naba battu ri karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na punna nia' sumpae anu sala battu ri kalengku, iamintu sebagai manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan.